Teˇ pawˆ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve yaˇ cuˬ shiˍ Hpuiˉ kuˆ nyi jawˇ mawˇ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ la gaˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, zuhˬ kaꞈ a ciˉ zuhˬ a ma le. Yaꞈ hk'aˇ, na sha jaˇ ve kaˇ law teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ kaˇ jaw ve chaw pon lehˬ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ cuˬ shiˍ Hpuiˉ kuˆ nyi k'oˆ ve chaw, awˬ pa kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve naˇ. Hk'e k'o, yaˇ cuˬ shiˍ Hpuiˉ kuˆ nyi chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ hk'aˬ ma haˍ g'awˇ jaˇ le k'oˆ k'o, aˉ poꞈ kaꞈ maˇ g'a deh ceˇ. Aˉ poꞈ deh tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Haˍ htawˇ kaꞈ hkui tcuhˉ k'oˆ awˬ naˍ paˉ ceh tzuhꞈ kuiˉ kuiˉ le teˇ maˬ teˇ hk'oˆ ceh g'a veu a ve. Hk'e k'o, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw aˬ ma teˇ maˬ cawˬ le k'oˆ k'o, hkaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ, yawˇ laꞈ sheh hk'aw hkaꞈ. Hk'e k'o, hkaꞈ ehˉ chi ve aꞈ cuˇ leh yawˇ a shaꞈ hu ve, yawˇ awˬ meuꞈ la k'o, hkaꞈ chi aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ bawˆ leh awˬ piˍ caˇ chiˆ caˇ leh awˬ hk'e, a shaꞈ hu chehˇ ve yaˇ cuˬ shiˍ Hpuiˉ kuˆ nyi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'e, yawˇ yaꞈ k'aw te to te laˬ leh jawˇ mawˇ chehˇ ve hawˉ yehˬ awˬ paˇ lo gaˬ laˬ ve ceˇ, yaˇ cuˬ shiˍ chi. Hk'e te leh, yaˇ cuˬ shiˍ chi ve yawˇ hawˉ yehˬ paˇ gaˬ la htaˇ, naˍ k'uˉ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw ngaˆ iˉ shiˍ ca chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaˇ paˍ chi ve naˍ k'uˉ shiˍ oˇ ve ngaˆ caˇ chehˇ ve aꞈ yawˇ bawˆ leh awˬ hk'e, piˍ caˇ gaˇ ve naˇ, yawˇ caˇ tuˬ awˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ yehˬ awˬ pa hpehꞈ ve pa taw, yawˇ cawˬ nyi taˉ leh awˬ hk'e, yawˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai leh, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, chaw teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh, chaw oˇ ve hpaˇ chaw paw sha jaˇ ve chaw, yehˬ lonˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, yawˇ ve yehˬ. Hk'e te leh, yehˬ lonˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw, yehˬ oˇ ve chi hk'aˬ ma daꞈ ve, hk'aˬ hui uiˍ ve yawˇ shiˍ gaˇ leh awˬ hk'e, yawˇ caˉ hkeh ehˉ teˇ maˬ hpfuhˇ a ve yuˬ tawˆ leh yehˬ oˇ ve aꞈ tehˆ nyi ve ceˇ. Cawˬ tehˆ nyi, cawˬ te peuˬ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ mawˬ e ve, Nawˬ aꞈ ma te leh ngaˬ ve yehˬ aꞈ caˉ hkeh te leh tehˆ nyi ve le k'oˆ leh na ve. Hk'e k'o, yaˇ cuˬ shiˍ chi ve awˬ, yawˇ g'a kaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve ceˇ. A shu teˇ g'aˇ lehˬ, jawˇ mawˇ yaˇ miˇ aꞈ naꞈ uˉ te leh tawˇ yaw laˇ k'o, jawˇ mawˇ yaˇ miˇ chi yawˇ aꞈ heuˆ piˇ a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve pa taw, yaˇ paˍ chi ve jawˇ mawˇ yaˇ miˇ geh k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh awˬ hk'e, yehˬ oˇ ve htaꞈ tehˆ nyi ve yaˇ. Teˇ nyi jawˇ mawˇ yaˇ miˇ htaꞈ g'a ve laˇ law k'o, yehˬ chi hk'e ve teˇ yehˬ te a leh, ngaˬ kaꞈ daꞈ jeuˬ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ te chehˇ a dawˇ leh yehˬ aꞈ tehˆ nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve awˬ, yaˇ cuˬ shiˍ Hpuiˉ kuˆ nyi-oˬ, nawˬ hk'e ve awˬ jawˇ mawˇ yaˇ g'a tuˬ ve zuhꞈ kaꞈ taˇ maˇ. Jawˇ mawˇ yaˇ lehˬ g'a laˇ law k'o, ngaˬ yehˬ chi nawˬ aꞈ hk'e le taˇ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ cuˬ shiˍ Hpuiˉ kuˆ nyi k'o, Nawˬ yawˇ aꞈ ve tawˇ chi ka tiꞈ yeˬ piˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ. Hk'e te leh, yaˇ cuˬ shiˍ chi k'awꞈ k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ vaꞈ lonˉ hu hpoˇ a ve teˇ hkawˆ mawˬ ve ceˇ. Yawˇ caˉ hkeh pfuhˇ a ve yuˬ tawˆ la leh vaꞈ lonˉ aꞈ k'awꞈ tehˆ nyi ve. Vaꞈ huˉ paˍ chi yaˇ cuˬ shiˍ vaꞈ tehˆ nyi chehˇ ve aꞈ mawˬ e leh, Aˬ ma te ve le, yaˇ cuˬ shiˍ nawˬ ngaˬ vaꞈ chi hk'e caˉ hkeh yuˬ a leh tehˆ nyi ve k'oˆ leh, nawˬ hui k'oˆ daꞈ ve ngaˬ g'a kaˇ awˬ jawˇ mawˇ yaˇ miˇ a leh g'a laˇ k'o, hk'e tawˇ yaw ve a g'a kaˇ leh tawˇ yaw daꞈ g'a k'o, jawˇ mawˇ yaˇ miˇ a ngaˬ kaꞈ k'ai leh tawˇ ca yaw e te ve. Tawˇ yaw lehˬ, jawˇ mawˇ yaˇ miˇ lehˬ g'a laˇ teˇ nyi k'o, hkehˉ caˍ a dawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ nawˬ ve vaꞈ ca tehˆ nyi la ve k'oˆ piˇ a laˇ ceˇ. Vaꞈ shehˍ hpaˇ hk'e k'oˆ leh, yaˇ cuˬ shiˍ Hpuiˉ kuˆ nyi-oˬ, nawˬ hk'e ve awˬ jawˇ mawˇ yaˇ miˇ a g'a tuˬ ve k'oˆ ve zuhꞈ maꞈ kaꞈ taˇ ca maˆ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ leh jawˇ mawˇ yaˇ miˇ a g'a laˇ puiˉ law k'o, ngaˬ vaꞈ chi teˇ chi hkeh ve nawˬ aꞈ hk'e le hkehˉ caˍ laˇ. Jawˇ mawˇ yaˇ miˇ hkehˉ caˍ ve hk'awꞈ ngaˬ taˇ laˇ ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ tawˇ yaw a ve tawˇ chi ka tiꞈ yeˬ piˇ mehˍ k'oˆ a ve ceˇ, yaˇ cuˬ shiˍ chi. Hk'e k'o, vaꞈ hawˉ paˍ vaꞈ hu paˍ kaꞈ, Eˬ, awˬ tehˬ yoˬ, nawˬ aꞈ piˇ laˇ k'oˆ piˇ a leh, yaˇ cuˬ shiˍ chi g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai leh, oˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'a haw a ve laˇ teˇ maˬ gaˬ leh, yaˇ miˇ ma veuꞈ k'a leuˆ ve ceˇ yawˇ chi. Yawˇ veuꞈ k'a maˇ cawˬ kaꞈ, yaˇ miˇ ma veuꞈ k'a leuˆ leuˆ leh, cawˬ leuˆ k'ai leh, mawˇ hawˉ shehˍ ma na nyi piˇ ve, Yaˇ cuˬ shiˍ-oˬ, nawˬ aˬ ma te yaˇ miˇ ma veuꞈ k'a leuˆ ve le k'oˆ leh na leh, Nawˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ a leh g'a k'o, tawˇ yaw piˇ a leh tawˇ yaw hk'awꞈ laˇ k'o g'a k'o, hk'e ngaˬ kaꞈ k'ai leh tawˇ ca yaw leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ tawˇ yaw laˇ k'o ngaˬ g'a ve laˇ k'o, ngaˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ a veuꞈ k'a veuꞈ feuˉ piˇ a dawˇ leh ca nyi a laˬ ve k'oˆ piˇ a leh, nawˬ jawˇmawˇ yaˇ geh k'ai leh g'a k'o, ngaˬ veuꞈ k'a chi hk'e le taˇ laˇ ceˇ. Nawˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ g'a laˇ teˇ nyi k'o, nawˬ veuꞈ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, nawˬ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ meh k'oˆ a ve ceˇ. Yaˇ cuˬ shiˍ chi hk'e te a leh teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ htaꞈ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ chehˇ kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e ve, k'awꞈ loꞈ e htaˇ gaˬ leh awˬ yawˇ awˬ meuˆ laˬ ve ceˇ. Awˬ meuˆ laˬ ve chi teˇ nyi chaw jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hawˉ yehˬ hk'awꞈ maˇ chehˇ lawˬ ceˇ. Mvuhˇ miˬ ca toˇ nyi k'ai ve hk'e te leh, naˬ k'uˉ cehˬ hawˉ yehˬ hk'awꞈ, awˬ k'aˉ leh hawˉ yehˬ hk'awꞈ loꞈ e a ve hk'oˆ a, ngaˆ gu nawehˉ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh, yawˇ hkaˆ htaw leh bawˆ piˇ a leh awˬ hk'e, hkaˉ ce tcuhˉ leh ngaˆ chi ve awˬ hawˉ yehˬ ku a ve hk'awꞈ ce loꞈ e ve hk'e te leh, yehˬ miˉ chaw paˍ geh k'ai leh, jawˇmawˇ yehˬ miˉ chaw paˍ geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ ngaˆ bawˆ a ve oˇ k'o, nawˬ hkawˇ hk'aw ce loꞈ e laˇ leh, ngaˬ loꞈ e, a ciˉ loꞈ e tcuh laˇ, ngaˬ ngaˆ ca g'awˆ e hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ ve yehˬ miˉ chaw paˍ ceˇ kaꞈ, hawˉ yehˬ yehˬ miˉ chaw paˍ kaꞈ loꞈ la tcuh leh, hkawˇ hk'aw loꞈ la leh jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chaw hk'e liꞈ guiˇ chehˇ lawˬ ceˇ. Hk'e k'o yaˇ cuˬ shiˍ chi ve yawˇ ngaˆ bawˆ ce a ve g'awˆ leh awˬ mvuh tcuhˆ leh, aˬ miˍ ceh leh awˬ hk'e chiˆ ve ceˇ, piˍ ve chiˆ ve naˇ, yawˇ caˇ tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o jawˇmawˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chaw ngaˆ piˍ ce leh chiˆ caˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve pa taw, yaˇ cuˬ shiˍ te ve kanˉ huˉ nyi a ve ceˇ. Ngaˆ awˬ mvuh tcuhˆ peuˬ leh aˬ miˍ ceh leh awˬ hk'e chiˆ leh piˍ leh caˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nyi a ve. Hk'e te awˬ ngaˆ shaˍ caˇ caˇ leh a lo awˬ kaꞈ a ciˉ g'a caˇ k'o leh, bvuhꞈ e hehˉ hk'e k'oˆ a leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chaw yawˇ hui awˬ kaˆ cawˬ ve yuˬ la leh piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, aˉ hpeꞈ aˉ lehˆ kaꞈ cawˬ k'o, aˉ hpeꞈ aˉ lehˆ kaꞈ teˇ geh caˇ k'oˆ leh, chi aꞈ kehˉ kaꞈ mehˬ jaˇ ve yoˬ hehˉ k'oˆ leh, aˉ hpeꞈ aˉ lehˆ kaꞈ k'awꞈ yuˬ la leh, yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ kuˆ nyi aꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te piˇ peuˬ a leh, caˇ leh awˬ hk'e, a lo iˉ kaˆ g'a dawˬ a k'oˆ leh, hk'a pehˆ hk'e yoˬ k'oˆ ce. Ngaˆ piˍ a ve caˇ peuˬ leh awˬ kaꞈ caˇ peuˬ leh, iˉ kaˆ maˇ dawˬ sheˍ naˇ, iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ a leh teˇ pawˆ lehˬ, maˇ k'ai-o ceˇ mehˬ. Yaˇ cuˬ shiˍ chi zuhꞈ baˬ sheˍ ve, teˇ pawˆ caˇ bvuhˆ leh teˇ hkui jehˇ shaˍ k'oˆ leh zuhꞈ baˬ sheˍ ve. Hk'e te zuhꞈ e ve chaw hk'aˬ maw zuhꞈ le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la gaˬ leh jawˇmawˇ chi a, yawˇ mvuhˇ miˬ ca toˇ nyi k'ai ve k'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve naˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chaw yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ kuˆ nyi aꞈ k'oˆ piˇ ve, aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o ngaˬ pa k'awꞈ la k'o nawˬ maˇ hpehꞈ-o mehˬ, nawˬ haˆ tu leh haˆ tawˆ e, ngaˬ hui hawˉ yehˬ bvuhꞈ le ve awˬ hk'aw awˬ hk'aw taˇ chehˇ k'oˆ leh g'aꞈ tawˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ cuˬ shiˍ chi ve maˇ tu yeˇ zaꞈ ve. Hk'e k'o jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ chi teˇ nyi yawˇ mvuhˇ miˬ ca toˇ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo, hk'aˆ teˇ hk'aˆ gaˬ leh awˬ hk'e, tzuhˬ shaˉ paˍ tzuhˬ mehˬ jaˇ ve jeˬ teˇ moꞈ k'oˍ piˇ ve ceˇ jawˇmawˇ lonˉ a. Hk'e k'o jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ tzuhˬ oˇ ve dawˬ nyi sheˍ leh, mehˬ jaˇ ve tzuhˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ iˉ moꞈ k'oˍ oˇ ve hpeh taˆ tcuh ve, hpeh taˆ ve laˇ leh k'awꞈ la leh yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ taw gaˬ leh, shaˉ laˆ mui kuiˬ teˇ kaˬ gaˬ leh, hpoˆ mui a leh g'a jehˇ ve ceˇ jawˇmawˇ lonˉ leh maꞈ yaˇ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ. Oˇ kaˬ lo chaw aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ pa lo hk'a caˉ ceh g'aꞈ teˇ ceh cawˬ leh awˬ shiˍ miˬ chaˇ awˬ k'a hpoˆ a ve. Hk'e k'o maꞈ yaˇ chaw hk'a caˉ shiˍ g'awˆ leh hpoˆ lehˆ ve, hk'a caˉ shiˍ lehˆ peuˬ leh awˬ pa iˉ kaˆ hk'oˆ tiꞈ tcuhˉ teh ve cawˬ leh, iˉ kaˆ hpoˆ dawˬ ve ceˇ. Iˉ kaˆ hpoˆ dawˬ htaˇ gaˬ leh a lo hk'a caˉ shiˍ chi mehˬ jaˇ k'oˆ taw la ve ceˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ, hk'a caˉ shiˍ mehˬ ve ngaˬ maˇ g'a caˇ cawˬ, ngaˬ kaꞈ yuˬ a leh a nyi a k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi ve hk'a caˉ shiˍ yuˬ maꞈ yaˇ piˇ a leh lehˆ ve ceˇ. Nawˬ hui k'oˆ ve mehˬ a k'oˆ ve, maˇ mehˬ tcuhˉ jaˇ ne k'oˆ ce. Maˇ heˆ jawˇmawˇ, nawˬ hk'a caˉ shiˍ lehˆ peuˬ leh iˉ kaˆ dawˬ a nyi, mehˬ jaˇ ve k'oˆ piˇ a leh, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ yawˇ maꞈ yaˇ hkawˇ na leh hk'a caˉ shiˍ beh caˇ peuˬ leh iˉ kaˆ dawˬ ve ceˇ. Iˉ kaˆ dawˬ htaˇ gaˬ leh mawꞈ k'aw chi hk'a caˉ shiˍ lehˆ a k'o chaw hehꞈ k'ai ve laˬ, mehˬ jaˇ ceˇ mehˬ a teˇ pawˆ lehˬ, hk'a caˉ shiˍ lehˆ leh mawꞈ k'aw mehˬ ve pa taw, iˉ kaˆ chi ve mehˬ jaˇ laˬ k'oˆ ce jawˇmawˇ lonˉ chi. Hk'e te leh yawˇ maꞈ yaˇ tzuhˬ iˉ moˍ k'oˍ taˆ ve chi ve hk'a peu-eˬ tzuhˬ ngeuˍ tawˆ tcuh ve ceˇ. Tzuhˬ ngeuˍ baˬ leh awˬ iˉ kaˆ oˇ ve aꞈ hk'o tcuh ve, iˉ kaˆ hk'e taw taw mehˬ ve kaꞈ cawˬ lawˬ k'oˆ leh, tzuhˬ teˇ moˍ k'oˍ ve ngeuˍ baˬ aˉ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ mehˬ ve hk'o taˆ tcuh leh k'oˆ la ve ceˇ jawˇmawˇ lonˉ chi. Hk'e k'o jawˇmawˇ lonˉ hawˉ yeˬ awˬ hk'aw k'awꞈ la leh awˬ tzuhˬ doˇ aˬ ve iˉ moˍ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ doˆ taiˆ la leh k'awꞈ la leh hawˉ yeˬ awˬ teh a ve naˇ. Hk'e k'o chi teˇ haˉ yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi chi awˬ mvuhˇ hpu kaꞈ maˇ to k'oꞈ-e pa taw, awˬ paˍ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ leh tawˆ-e tcuh maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ yawˇ iˉ nehˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shiˍ k'ai ve ceˇ. Shiˍ k'ai leh zuhꞈ yaˇ gaˬ leh awˬ nyi ma awˬ viˉ ma naꞈ uˉ teˇ daꞈ ve, yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi a, awˬ nyi ma k'oˆ piˇ ve, nawˬ geh zuhꞈ tcuh k'oˆ ce awˬ viˉ ma chi a. Awˬ nyi ma k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ viˉ ma lo nawˬ geh zuhꞈ tcuh cawˇ ve nawˬ geh k'oˆ leh awˬ viˉ ma k'awꞈ aꞈ piˇ ve ceˇ yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi a. Hk'e te yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi chi kaꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ awˬ viˉ ma geh awˬ g'aˬ loꞈ zuhꞈ ve naˇ heˆ teˇ haˆ. Hk'e te leh g'a loꞈ zuhꞈ leh awˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ shawˉ naꞈ k'o, teˇ naꞈ ngaˬ pa maˇ tu sheˍ htaˇ nawˬ tu laˬ leh haˆ tawˆ-e mehˆ, ngaˬ pa mawˬ k'o maˇ hpehꞈ oˇ mehˆ nawˬ, k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ cuˬ shiˍ chi ve maˇ tu ceˇ, teˇ naꞈ tu leh k'oꞈ-e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ k'oꞈ-e. Hk'e te k'o jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ yawˇ zuhꞈ ve tu laˬ leh, teˇ shawˉ leh yawˇ te ve awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ ve chaw, mehˆ hpu tcuhˉ k'o miˬ chaˇ yaꞈ la k'o, aˬ miˍ ceh aꞈ piˇ ve pa taw maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ ceh aꞈ kuiˬ paˇ awˬ mui leh aˬ miˍ lehˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ shawˉ jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ tu laˬ leh iˉ kaˆ tcuhˉ leh awˬ hk'e, yawˇ tzuhˬ iˉ moˍ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ keu taiˆ la ve kaꞈ a ciˉ dawˬ ve ceˇ, dawˬ nyi ve. Dawˬ nyi peuˬ leh, hk'a caˉ shiˍ maˇ leh a ve pa taw maˇ mehˬ awˬ lawn ceˇ, yawˇ mawꞈ k'awꞈ maˇ mehˬ puiˉ. Hk'e te leh miˬ chaˇ yaꞈ la leh aˬ miˍ lehˬ mui a leh dawˇ nyi ve, Aˬ ma te ngaˬ hk'a caˉ shiˍ mehˍ leh peuˬ leh iˉ kaˆ dawˬ a nyi htaˇ iˉ kaˆ mehˬ jaˇ ve hk'oꞈ-e la ve kaꞈ, yaꞈ shawˉ dawˬ a nyi leh iˉ kaˆ kaꞈ maˇ mehˬ awˬ lawn aˬ ma te le naˍ, hk'e dawˇ nyi leh mui a ve ceˇ jawˇmawˇ lonˉ chi a. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ leh yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi chi ve tu laˬ leh, jawˇmawˇ mui a kuiˬ paˇ hpaˍ leh awˬ hk'e yawˇ ve hawˉ yeˬ awˬ hk'aw tawˆ-e kuiˬ te ve naˇ. Jawˇmawˇ lonˉ mui leh yaˇ cuˬ shiˍ a, Heˇ, chi hpaˇ-oˬ, nawˬ k'awꞈ hk'e laˬ ve chaw le. Chi teˇ hkui chaw ngaˬ g'uˇ suhˍ laˬ ve nawˬ yaꞈ puiˉ k'o hk'e zaꞈ leh tu laˬ ve le k'oˆ leh naˍ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ a leh yaˇ cuˬ shiˍ chi, Ngaˬ nawˬ yaˇ miˇ uiˍ geh zaꞈ leh tawˆ la ve, k'oˆ piˇ ve ceˇ yaˇ cuˬ shiˍ chi a jawˇmawˇ lonˉ a. Oˇ hk'e k'oˆ a leh jawˇmawˇ lonˉ chi ve, yawˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve aꞈ kuˬ tawˆ ve ceˇ. Kuˬ tawˆ leh naˍ ve, Cawˬ nyi, chi hpaˇ chaw luˬ keu k'oˆ ve yaˇ miˇ uiˍ nawˬ geh zaꞈ leh tawˆ la ve ceˇ, yoˬ laˇ k'oˆ leh naˍ ve ceˇ. Yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ a, yaˇ miˇ uiˍ chi kaꞈ, yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi hto piˇ-oˬ ve pa taw maˍ faˉ ceˇ, Yoˬ, yaꞈ puiˉ yawˇ ngaˬ geh zaꞈ leh ve ceˇ teˇ hkui tu k'ai ve k'oˆ piˇ a leh, Po htoˇ, po htoˇ, nawˬ aˉ hk'aw chehˇ tcuh leh chi hk'e te ve laˬ. Ngaˬ kehˬ k'o ngaˬ iˉ kaˆ mehˬ daꞈ mehˬ jaˇ hk'oˆ taˆ-e laˇ ve kaꞈ yaꞈ shawˉ gaˬ leh dawˬ a nyi leh aˉ mehˬ awˬ lawn dawˇ leh nawˬ chi hk'e te leh aˉ mehˬ ve hkawˇ k'oˆ leh awˬ yaꞈ ve baˆ taˍ k'ai ve ceˇ. Chi hk'e ve kaꞈ nawˬ geh zuhꞈ tcuh ve, nawˬ yawˇ hk'aˇ suh haˉ k'ai loˬ. Nawˬ ngaˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ kaꞈ te maˇ keunˍ-oˬ. Hk'e k'oˆ leh, yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi hk'a suh lo yawˇ yaˇ miˇ uiˍ aꞈ g'aꞈ k'oˬ piˇ a ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi chi awˬ hk'e, jawˇmawˇ yaˇ miˇ uiˍ htaꞈ g'aꞈ ve la leh, yawˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'a nyi aˉ kuˬ laˬ hk'awꞈ loꞈ laˬ ve ceˇ mehˬ, chaiˍ hk'awꞈ loꞈ laˬ leh awˬ hk'e, mawˇ hawˉ chehˇ ve yaˇ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Cawˬ-e, ngaˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ aꞈ g'a laˇ-oˬ, nawˬ veuꞈ k'a peꞈ laˇ k'oˆ a ve, ha peꞈ a mehˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Mawˇ hawˉ shehˍ ma kaꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ aꞈ g'a laˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ k'oˆ a ve tawˇ maˇ piˇ maˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e, nawˬ leuˆ yoˬ ceˇ, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e aˉ poꞈ veuꞈ k'a teˇ chi tuˬ hk'aˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ taˍ la ve yoˬ k'oˆ piˇ a leh, mawˇ hawˉ shehˍ ma oˇ ve kaꞈ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ g'a laˇ ve yaˇ cuˬ shiˍ feuˉ k'oˆ nyi htaꞈ yawˇ miˇ ma veuꞈ k'a veuꞈ tuˬ teˇ chi tuˬ leuˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, vaꞈ huˉ shehˍ hpaˇ geh awˬ laˬ ve ceˇ. Vaꞈ huˉ shehˍ hpaˇ geh awˬ laˬ leh, Cawˬ nyi, ngaˬ jawˇmawˇ yaˇ miˇ aꞈ g'a laˇ ve, jawˇmawˇ yaˇ miˇ aꞈ g'a laˇ k'o nawˬ ngaˬ hkehˉ caˍ tuˬ ve vaꞈ teˇ chi hkeh taˇ laˇ k'oˆ ve, g'a taˇ laˇ ve mehˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Vaꞈ huˉ paˍ kaꞈ yawˇ ka tiꞈ te awˬ ve pa taw maˇ piˇ maˇ hpehꞈ. Vaꞈ teˇ chi hkeh yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ k'oˆ nyi aꞈ g'a piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e hkehˉ caꞈ tuˬ g'a piˇ ve naˇ. Oˇ hk'e hkehˉ caꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ, yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve aꞈ tehˆ nyi kuiˬ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo, yehˬ shehˍ hpaˇ chi jawˇmawˇ yaˇ miˇ aꞈ g'a laˇ ve yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ k'oˆ nyi aꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ka tiꞈ te a ve hk'e le. Yawˇ ve yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ k'oˆ nyi jawˇmawˇ yaˇ miˇ g'a laˇ ve hpaꞈ aˬ hk'e le g'a taˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ cuˬ shiˍ chi yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve hk'aw ha lehˬ a k'a, yawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ g'a leh g'a chehˇ taˍ-oˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ chi ve yawˇ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ haˍ ve, ngaˬ yaˇ miˇ lehˬ veuꞈ k'a kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a veuꞈ k'ai a. Awˬ hpawˇ a, yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ k'oˆ nyi kaꞈ veuꞈ k'a kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e htaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ naˍ, hk'aˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ naˍ dawˇ a la ve ceˇ awˬ paˍ chi. Hk'e te leh, awˬ yaˇ miˇ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ ve awˬ paˍ chi dawˇ g'a la ve pa taw, yawˇ ve maꞈ yaˇ, yawˇ ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon tawˆ la ve, tawˆ la htaˇ gaˬ leh awˬ yaˇ miˇ chaw yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ k'oˆ nyi aꞈ g'a taˍ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ yehˬ laˬ laiˉ htaiˍ ve, laiˉ chaˉ ve le. Oˇ hk'e ve hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ ve leh awˬ hk'e caˇ daꞈ dawˬ daꞈ te chehˇ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ pa jawˇmawˇ lonˉ chi ha lehˬ jaˇ leh, yawˇ ve awˬ maˇ paˍ yawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ chi hk'awꞈ ve laˇ leh awˬ hk'e yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ teh leh, k'awꞈ chehˇ tcuhˍ leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve hkehˉ caˇ pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te piˇ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ k'oˆ nyi chi hpaˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ leh beuˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve fuiˉ k'oˆ nyi yaˇ cuˬ shiˍ chi teˇ g'aˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e haˍ g'awˇ jaˇ leh yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ k'oˆ nyi hpehꞈ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o, bon aꞈ pa taw le, a shu yawˇ ve yawˇ kaˍ naˇ, a shu yawˇ ve bon naˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o chi hk'e jawˇmawˇ lonˉ g'a hpehꞈ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn chaꞈ g'a kaˇ k'o, awˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve pa taw le, henˇ yuˬ piˇ dawˇ leh awˬ hk'e hto la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ meh le.